FM, the best vibes. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī nei, i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou, i roto i tā tātou pū rātio Hiti FM nei. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa mai i te tahi manihini nā tātou i teie mahana nei. Tā tātou ïa e ui ra na i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, Jérôme, Jérôme teie. Teie tāʻatiraʻa tā mātou i haʻamauhia i te 12 nō Māti, i te matahiti 2018. 2018, terā. Te ura, e hia matahiti te mea, e te ono tātou ua matahiti hau, ā? E tā, te ono e hōʻē matahiti paʻi teie. Ā, hōʻē matahiti, ā? Matahiti, terā. Teie nei, Jérôme, e hia rahi mau uʻi ʻāpī, ʻo rā mau tamariʻi o tē haere mai i roto i te tāʻatiraʻa tā ʻoe? E, nā mua roa, e tā tamariʻi, matahiti tamariʻi. Maha matahiti, haere atu te 21 matahiti, ā? Te ura ra, e te faito matahiti, ā? E. Te ura mai terā faito matahiti ʻoutou e nehenehe e fāriʻi i terā mau tamariʻi, terā faito tā ʻoe i parau ra. Haere roa mai, e haere atu te paʻari ra, ʻaita fifi ra. Nehenehe haere mai e tāpaʻo, ā? Nō atu e 70 matahiti, ʻaita fifi. ʻOia, ʻoia. Ok, Jérôme. Teie nei, tē vai ra te tahi mau tataʻuraʻa tā ʻoutou i haere atu ai i te fenua nei, ʻaore rā i rāpae i tō tātou fenua? ʻUa haere tō mātou tataʻu nā rāpae, ā? E te compétition, te mea tataʻuraʻa coréen, parauhia terā, tataʻuraʻa coréen. ʻUa haere mātou i terā fenua Marite, ā? E ʻua haru mai mātou e ono fetiʻa ʻauro, ā? Nō terā e ono tamariʻi i faʻareva ai nā mātou i Marite, ā? Terā. Teie nei, terā e ono tāʻatoʻa i haere, e aha ïa tō rātou faito matahiti. Rātou paʻi tei haru mai te reira mōrī. Haere mai te matahiti 11, tae noa atu i te matahiti 15. 15. ʻO rātou tei haru mai teie nā fetiʻa ʻauro, ā? Fetiʻa ʻauro, terā e ono. Teie nei, Jérôme, i roto i te matahiti, tē vai faʻahou ra te tahi mau tataʻuraʻa tā ʻoutou e faʻanaho ra? E, tē ʻōpua mātou e teie nō Novema ra, haere mātou i Moʻorea tataʻu terā tataʻuraʻa tā Rotui, Rotui Taekwondo, terā, e terā e mea mahana compétition tataʻuraʻa, te 8 nō Novema. E terā hōʻē vāhi tā mātou i Tuapapa vāhi. Teie nō ʻAtopa. ʻAtopa. 12, 13, mea haʻamata ai terā tataʻuraʻa Korea. I ʻō nei hoʻi, i Tahiti nei? ʻAita, haere Marite, ā? Hawaï, Marite. Hawaï, Marite. Te ura, e ʻaita ʻoutou e rere te faufaʻa. ʻAita, haere noa. ʻOia, ʻoia, nō vai ā ʻoutou te faufaʻa e vai ra i te tāfata, ʻaore rā tē vai ra te tahi tauturu nō roto mai te hau fenua. ʻAita, te mau mea, nā mātou noa hoʻi, metua faʻaitoito. Faʻaitoito, ʻimiraʻa moni nō te ʻāfaʻiraʻa tā mātou parau tamariʻi nā rāpae, ā? Terā. Ā, te mau fenua Marite, haere noa atu i te mau fenua Auteraria, ā? Voilà. E nō ʻoutou, Jérôme, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, e nō te uʻi ʻāpī tō tātou haere i ʻō i terā mau pae, nō te mea, tē vai ra atoʻa hoʻi tā rātou mau ʻaito, terā rā, ʻua ʻitehia te faʻahiahia ra tō tātou mau feiā ʻāpī, nō, mai tā ʻoe e faʻaʻite ra, tē vai ra terā fetiʻa ʻauro e faʻahoʻi mai te fenua nei. Ā, mai terā taʻu hōʻē tamahine taʻu i pau nei i Auteraria, e ʻua haru mai ana e piti fetiʻa ʻauro. Parauhia paʻi terā compétition President's Cup e terā Open d'Australie, voilà. ʻUa haru mai ana terā e piti fetiʻa ʻauro, hōʻē tamahine taʻu. Te ura ra, e teie club tā mātou nō Māmū, teie tāʻatiraʻa tā mātou. Nehenehe parau e tāʻatiraʻa, parau nā, family, e parau nā hea. Parau nā, vau hoʻi te metua tāne, tae noa atu tāʻu mau parau tamariʻi, tei roto pauroa mātou terā tataʻuraʻa Korea, e riro. Teie nei, tō roto e piti tamariʻi tāʻu, e rāua paʻi rā feiā tūraʻi atoʻa parau tamariʻi tō tā mātou club, e riro. Te ura, nehenehe atoʻa rātou e hōroʻa te mau haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi. Ā, mai te au i te ara tō mātou, te ura hōʻē te taura, tuʻite nō haere, nō te haʻapiʻiraʻa. Nō te haʻapiʻiraʻa terā tōroʻa. ʻOia paʻi terā mea e DIF. Te reo français, diplôme d'instructeur fédéral, te reo parau nā hea. Te ura, Jérôme, te reira parau tuʻite tā ʻoe ʻua roaʻa mai, e hia matahiti teie tō ʻoe mauraʻa mai te reira tiʻaraʻa i tā te haʻapiʻi, e hia matahiti teie. Mauraʻa mai hoʻi tā mātou mea tāʻatiraʻa taekwondo, ā? I roaʻa mai au te re tuʻite mea. E teie nei, ʻua haere atoʻa e piti tamariʻi tāʻu i passer tēnā diplôme, e ʻua roaʻa atoʻa mai ia rāua. Teie nei, mātou ia teie nei tei tūraʻi nei te club. Faʻahiahia roa. Faʻahiahia, e nō e metua tāne, ā? E, parau tamariʻi atoʻa. Ā, mea ʻoaʻoa, tei roto pauroa mātou terā tataʻuraʻa. ʻOia. E, Jérôme, teie paʻi ia tataʻuraʻa tā ʻoutou e haere atu e Moʻorea, tē hinaʻaro ra ʻoe parau tō Moʻorea faʻaineine mai ʻoutou. Paraʻai tō tō tātaʻo e ʻaʻoira. Ā, tē parau nei tō Moʻorea mā, faʻaitoito mai, haere mātou tō Tahiti, mea haere vau tataʻu ia ʻoutou. Te reira. Haere mea haere pata pōro. ʻAita. Mea haere vau tītau te rē. Mea haere tītau te rē, mea fetiʻa ʻauro. Nā reira e tāu parau. Jérôme, mai te peu e tē vai ra te tahi mau uʻi ʻāpī, ʻaore rā mau taʻata noa atu, e hinaʻaro ra e tāpaʻo i tō rātou mau iʻoa. E aha te tahi nūmera niuniu tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? Tāniuniu mai nei te nūmera tāʻu, 87 78 84 25. E aha paʻi e 87 78 84 25. Te reira. Tāniuniu mai nei terā nūmera, e ʻo vau ia tē pāhono atu nō te tahi mau haʻamāramarama nō ʻoutou. Teie nei, haʻapāpū faʻahou ā tāua i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou, e tei hea roa teie vāhi tā ʻoutou i te haʻamauraʻahia. ʻOia paʻi terā vāhi e Utumaoro, terā, ʻoia paʻi terā haʻapiʻiraʻa collège nō Utumaoro, ā. Tei niʻa ia mātou, tei roto ia tā mātou salle, roto terā collège, ā. Teie nei, te hiʻoraʻa matahiti, haʻamata mai nei te matahiti, maha o te matahiti, tae noa atu e Ruʻauraʻa. Ruʻauraʻa. ʻAita e hiʻoraʻa matahiti. Ā, haere mai tāmata. Ok, Jérôme, tē vai ra te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe, e pūʻohu ra tāua te faʻanahoraʻa tā tāua. ʻAita, māuruuru iā ʻoe Hiti FM fāriʻiraʻa mai iāʻu nō teie tauʻaparau tā tātou. E, nā ʻō paʻi e popaʻā e bonne journée à tout le monde. Māuruuru maitaʻi Jérôme, terā ia hoʻi ra mā, teie te mau manaʻo tā Jérôme hōroʻa mai ra i mua ia tātou, mai te peu noa atu tē vai ra tō ʻoutou ʻanaʻanatae, haʻapiʻi atu ai te tūʻaro a te taekwondo, haere noa atu ia ʻoutou e fārerei iā Jérôme, ʻaore rā, tāniuniu noa atu ʻoutou iāna, i teie nūmera tāna i hōroʻa atu ra i mua ia tātou. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o teie mahana, fārerei faʻahou ā tātou i te mau taime i muri nei, nō te tahi ia mau manihini tā tātou e fāriʻi mai i te pū rātio Hiti FM nei. Hiti FM, the best vibes.